Wongsut Gongtok gum. Sutlun Ugin Rongkup lom senong o. Renjungsa Hanmu Jungpun Ganga Prasad nen surong gulun kertak Prem Singh Tamang rem hudosa jung jumgong Minto Kiung ka achum mat nongmo. Hani nen Renjungsa Hanmu Jungpun sa jungchet en Lengjungsa chomba hudosa amyung pong tholung ringpet yuk wungmo. Achum ka Renjungsa kon en tarwut rem lung om set adup athup pong en mithuk anguk rem la ong yet wungmo. Gulun kertak nen Hanmu Jungpun sa muwut jupto plong yum ko liu lung hudosa muwut panto sa rimchin mat nongmo. Ren Ganga Prasad nen Renjung en abisa Lengtenmu kon lencho tonglung Lengjungsa tarwut en abisa Lengtenmu sa sumi sa tiongtut mat nongmo. Numling inga gan bu Lengtenmu song en mu melek bu rimtun bongchi lom nuk Kurmom Lidong Sangga Dorji ka chandik thombu te yu kup gyosiong en lungrok siong sa 10 fron bu nam ka ngun wam bu Lengde Rotho sa apal tupe ka Lengde ongdu Ren Irung Tenzing Rongkup sa jumchot nimbugum. Ren henen tadu ringchuk ka Lengjungsa gunchong tarwut sa tun ka khut bu thunggom tenchen nimbu sunglung pum pedik yokchet sa tentim ka syuk binongmu. Ren henen rimchin thakpe pong Milrung Rotho khuthumbu taksik mat siong Lengjung jung lom nu mat thumbu doke sa tenchen mat nu Numling chukwut kon jukap rem nong thubu nimu. Ren henen Numling sa michok lut un gyujut jupto tar siong un chi dup siong jung nun Numling pumtho chandik rem yuk liu ka ngek wambu sung nongmo. Notkur yong nu Lengtenmu alum kertak Tshering T. Arat nun surong Tumin Linggi Domtho sa Notkur mulublong sa gun dongkur mat nongmo. Achok nun Notkur nung li un asur gulun Notkur bu Lengpong sa jupto angek mat siong ngunding wambu yuk pong un pedik pong plong ringpet mat siong un Lengpong thak siong tun ka akur mat nong thumbu nimu. Akur sa chet ka kertak Ren Arat nun are sur sa Notkur jomtong pong sa tarwut Notkur mulublong tun sim ka syuk binongmo. Ren henen tarwut sa tun ka asyok kusiong Lengmu khok bu song dep ringpet mat lung nongmo. Notkur yong nu Lengtenmu alum bongchi mulublong tar asyok tarwut un athup Notkur amyung mat nu Lengkur Notkur rem atom juksiong tun sim matmo. Are dongkur akur athup un Notkur sur tun ka jung sa angek nangsin Lengjungsa gun Domtho Leng ka Notkur tarwut un pedik mat siong bongchi sa atim thunggom adup niam bugum. Gejing Lengde Sadam Manebung Dentam Domtho Leng ka surong lom nu Utare dun gumbu kung ka Siknim Sam sa Renjung Leng kiung Notkur tut jeng thumbu nimu. Renjung jung sa Notkur yong nu Lengtenmu alum bongchi nun are tut sa chandik mat thumbu gum. Are Siknim Sam asung thupe sa hanmu afur ka Utare Singsur som ka surong bonji atyuk sa thupe palmo. Are thupe ka bongchi sa Syokpon yong nu ongdu Sudesh Kumar Subba sa jumchut nimu gum. Bonji atyuk sa angek Peyul lom nu lat thumbu bonji atyuk bu song nun mat thumbu gum. Achok sa yimko nangsin are sa thenlut 120 meter chom thumbu gong abi asur Notkur bu song sa dep dep tombu zip lining pong la ngun khut sibu achop adon mat thumbu nimu. Ulum du namun sa thupe ka Renjung jung sa Notkur yong nu Lengtenmu alum bongchi nun alum bongchi sa kertak T.T. Arat gulun nung sa liu ka ju thumbu gum. Surong ongdu Loknath Sharma nun Gejing Bormek Domtho Sadam Chumit Bormek ka Renjung kiun bu anyum chandik Sadam al juk thumbu bum 17 kom sa li okjeng lung phanto dubu song rem tatung mo. Thupe ka Chaker hi Bormek Lengbliong tarwut Genpun, Jilla Panchayat, Lengmu Panchayat, bongchi sa gulun song un Lengmu song sa jumchut nimbu gum. Okjeng thupe ka phanto dubu jachong song nun gulun kertak Prem Singh Tamang un ongdu Loknath Sharma kon rimchin gong Lengmu ongdu Ren Sharma nun phanto dubu jachong song rem tiong dut binong thubu nimu. Surong sa sutlun abi to song mo.